Beli la rehi nanu la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Mbande ta rongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Ama ma ninggu la awang jangga. Kapipi ari kama nahu la dalu mbuhang ma nya parongu ya na pulung manang. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu yena welingu la Imbarani kabudu 13, dalatu 20 lupa la dalatu 21, na temana, Na Rihi Yapa Ruku na Healingu. Na dalatu 21 ia duyaka na papatandana, ba wana: Kana pamatunggaya na mahamu hangia-hangia. Nduma palaku ya na pawuku nai Ala. Mata i ruki ruku nai Miri Yehu Karitu. Kana tuya i Ala la dala ia tinda nggara ya na pambuhana. Mata i Karitu kawotu hailanya lundu nunu amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na kariuku healingu nuna takali rongu angu mbui, na kariuku yena na pihalanya tau dangu. Na healingu nuna jaka la hilu jawa pemulihan wana luka. Yena da kali paki ya na tau na majili, na mambodo jaka ndia na tau na makatiu katiku. Dangu benanya ruku pamana wangu yena. Ia ba tuna nu hau ana na pakihang la healingu nuna. Na tau na kihanya na luri na hamu beli hamana la kawungana. Angu mbuhanggu, na huratu matua ni manya ruku na healingu. Na healingu bokulu dala huratu matua. Ia duyaka na luri malundungu na pambada rama nai Miri Yehu Karitu. La Yehu i Ala na pahamu beli ya na hubungan dangu na tau na papadikana na mambada mbuata pa ruku dan njala da. Na papahamu nai Ala yena, ndia dira ana lanu. La huratu Imbarani na tulih ya ruku nai Ala na mapamatunya mbua ndabana na mahamu na tau nduma palaku ya na pawukuna. Ia ba tuna nu na papahamu na nuna, ndia ia biaya ruku pakabeli ya na mambada lapahu. Ruku na papahamu yena kana njadi witi lipin lima nai Miri na maparahanya na tau palaku ya na mahamu. Nduma tau na maparahaya na pambada papahamu nai Miri, ndia ia biaya ruku na kanyuru. Ririhi nuna kesempatan nduma kata njadi berkatu. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na kesempatan healingu atau pemulihan na pawuana i Miri nduma papamandanya na tolu ihi na buaduku dangu na katiu katiku na handuka dangu na panyaki, kata patandanya nuna na panamuna nai Miri. Ia ba tuna nu na papahamu nai Miri, ndia biaya nduma kana hamu beli na mambada lapahu. Ririhi nuna kesempatan nduma nyuta kata palaku ya na mahamu dangu kata njadi berkatu la pinu tana yena. Amin. Mala kata hamayang. Miri kapipi arkana kama kanandinya na panamu la luri ma halodu-halodu. Kama palaku ya na luri na mahamu. Amin. Angu mbuhanggu, nuna ya na pulung nai Miri kawai. Ambu marua banggu pa like ya, subscribe, ang pabirinya la angu da. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.